Ke wet su te de bi group ku ba na ko he, de ta ra a ta na ke ye sa ba pre te na ko he, na ma wa so yo ko he. Cho yo kli na ma ke ye le, na ma u si nye ba ke ye se new member ma ko ta pre hu na ko he de, a ta na ku ma bi ka na a ti lo da a. 27500 ba na ko he ta de ta na ku bi ko ko lu na pa ra lo lo ni ke na ma au gi da ru to ma de screenshot ta ku na ko he, na ma a total 1229 na ko he da. Ve hit please se si he de ma ta na ku ko he, 2025 te sa na na ti se to ku ne na ma a sa bi na cho yo ko he. Cho yo ku na ma ke ye le, na ma pa si nye ke ye se ma de pre na ra cho yo ku na bi to se bi sa na ti lo ba ti ma 27500 ko he. Na ma 2024-2025 bi cha lo a ma na 2024-2025 FCP mai de bi cha na ko he, ti ba na ko na bi da he tu ve de 2025 budget ni tu tu ke du ve 2025 ti na de ku ve he, na ma a de bi cha no na he a total 1229 to ba ra. Bi no ti ke le ha na ra a 1076 ko he, de ba u ke ve na to na to to na te ya nga se to he ku na ve su de lai si to ra a ve she te ke bi si ba na ko he ne.